АхӀерти динна узби-рузби! Дурхъати хӀябал бузри, Ражаб, ШягӀбан ва Рамазан дехӀдихьниличил хӀуша мубаракдирулрая. Илдазибад цаибил саби Ражаб, гӀур ШягӀбан ва Рамазан. Илди бузразиб Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, гӀяхӀти баркьудлумас ва гӀибадатлис лугуси кири чуйнара имцӀабарили лугуси саби ва уркӀи-уркӀилабад пашманбиубтала бунагьуначивад чевурхуси сай. Илди хӀябалра баз ЧевяхӀсини гӀяхӀдешлис гӀяхӀти баркьудлуми дирахъес, дарибти бунагьуни черахъахъес гибси имкан саби. Иличибли бусурмантас Кьиямала бархӀи чула баркьудлумала умцанти гӀяхӀдешунала шайчи декӀдиахъес, дитӀакӀахъес имкан лябкьуси саби. Илцад халаси, ЧевяхӀсини нушаб лугуси уркӀецӀи пайдалахӀебарни, хӀисабли кахӀесни бусурман адамличи дебали балхӀебикибси баркьуди саби. Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бурибсири: цархӀилти бузрачил цугбуцибхӀели, Ражаб базла дурхъадеш Кьуръара адамтала гъайлара ургабси декӀардешгъуна саби. ШягӀбан базла дурхъадеш биалли, цархӀилти идбагуначил цугуцибхӀели, дилагъуна декӀардеш саби. Рамазан базла Аллагьлара, субхӀянагьу ва тагӀяла, илини акӀахъубталара декӀардешгъуна саби. Ражаб баз чебкабурхнила ва малхӀямдешла базлизира халбируси саби. ШягӀбан умувируси ва рухӀ шалахъдируси баз саби. Рамазан баз гӀяхӀдешуни тӀалабдируси баз саби. Ибну ГӀяббасли Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гъай нушачи даахъиб: Ражаб Аллагьла, субхӀяна ва тагӀяла, баз саби, ШягӀбан дила баз саби, Рамазан биалли дила умматла баз саби. Ил хӀядислира бурули саби, илди бузрала дурхъадеш селизиб сабил. Илди бузрала хӀурматличила бурути гӀурра гӀяхӀцад хӀядисуни лерти сари. Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, цархӀил хӀядислизиб бурули саби: бебкӀес гьалар уркӀиличи рахӀятдеш, имайчилси бебкӀа, шайтӀайзирад мяхӀкамдиэс дигули диадалли, илди бузрала хӀурмат биреная. Дубдурцули, балга-дугӀялизир илди бузри дуркӀеная, хӀушазирад кадикибти бунагьуначи пашмандиирая. Ражаб базла дурхъадеш саби ил базлизиб барибси гӀяхӀси баркьудилис кирира вайсилис гӀязабра гӀяхӀцадла имцӀадирни. Ражаб баз дургъби къадагъадарибси баз саби. Ил базла у бетаурси саби зулмурти дирнилизиб тӀашбилзес сабурдирес ибти дугьбазибад. Ишди авалра баз къадагъадарибти сари: Ражаб, ЗулкьягӀда, ЗулхӀиджа, МухӀаррам. СенахӀенну илди бузразир Аллагьли, субхӀяна ва тагӀяла, дургъби, къалмакъар ва илдигъунти цархӀилти секӀал къадагъадарибти сари. Ражаб баз дуббурцнира гӀяхӀси саби. Лебил баз дуббуцес хӀейрусини базла цаибил, 15-ибил ва гӀергъити бурхӀназивалра дубдуцес къайгъибаралли, илис дебали халаси шабагъат бирар. ХӀядислизиб бурули саби: хъуммартидая, Ражаб Аллагьла, субхӀяна ва тагӀяла, баз саби. Ражаб базлизив чи ца бархӀи дубуцалра, дурхъаси Кьудратла ВегӀ иличи разили вирар. Илди дурхъати бузразир чучила гьарил бусурман адамли багьес черти дурхъати бурхӀнира дугурбира лерти сари. Илала халаси хӀурматра бирес чебси саби гьарил бусурман адамличи. Илди дурхъати бархӀи-дугиличила ва илдала кьиматчебдешличилара бурехӀе. Ражаб базла цаибил хамис бархӀи дубуцни ва цаибил жумягӀ дугира гӀибадатлизиб беркӀни дебали дурхъаси саби. Ражаб базла цаибил жумягӀ дуги МухӀяммад Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бегӀти хъайчикабиибтири. Ил дугилис Рагъаибла дуги или бикӀар. Рагъаиб ибси девла мягӀна гӀяраб мезличи шурбаталли, Аллагь, субхӀяна ва тагӀяла, чевверхни, сунела лугърачи Аллагьли, субхӀяна ва тагӀяла, халаси уркӀецӀибарни, балга-дугӀя кьабулдирни ибси саби. Ил дугилизир дигӀянти дахъал гӀяхӀдешуни лерти сари. Ил дуги ЧевяхӀсилизи улгули беркӀни дебали дурхъаси ва пайдалачебси саби. Рагъаибла дуги ЧевяхӀсилизи вегӀли дарибти бунагьуначивад чевверхахъес тиладивикӀули, калунти дехӀбулти черихъули, садакьа бирули, балга-дугӀялизир беркӀни дурхъасилизи халбируси саби. Рагъаибла дуги уркӀила мурад бетерхахъес дирути дехӀбалра лерти сари. Илди маркӀачӀила ва хъатӀила дехӀиба ургабси замана дирути сари. Ибн ГӀяббасли Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гъай нушачи даахъиб: Ражаб Аллагьла, субхӀяна ва тагӀяла, баз саби, ШягӀбан дила баз саби, Рамазан биалли дила умматла баз саби. Ил хӀядислира бурули саби, илди бузрала дурхъадеш селизиб сабил. МухӀяммад Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бегӀлара дигахъуси илала рурсила урши ХӀясай нушачи баахъибси хӀядислизиб иш кьяйда бурули саби: Дуслизир авал дуги лерти сари, чузирра рахӀмура, чевурхнира, сахаватдешра, гӀяхӀдешра ва Аллагьла, субхӀянагьу ва тагӀяла, савгъатунира забван ванзаличи кадиркути. Игъбарла бегӀти саби илдигъунти дугурбала кьимат багьути адамти. Гъай Ражаб базла цаибил дугиличила, ШягӀбан базла 15-ибил дугиличила, Хала бархӀила ва Кьурбан-байрамла дугиличила сари. Исламлизир, диннизир нуша базла календарь хӀясибли дузути диъни багьандан, гьарил бархӀи бехӀбирхьуси саби берхӀи гӀелабикибмад. Илкьяйдали Ражаб базла цаибил дуги, Ражаб баз бехӀбирхьуси, илис гӀергъи бархӀи Ражаб базла цаибил бархӀили бируси дуги саби. ШягӀбан базла 15-ибил дугили иргъахъуси саби ил базла 14-ла дугиличибад бехӀбихьили базла 15-ибил бархӀи. Рамазан базлизибси байрамла дугили иргъахъуси саби Хала бархӀила байрам дурабуркӀуси бархӀилис гьалабси дуги. Кьурбан байрамла дуги биалли, байрамлис кьурбан лугьуси дугиличибад 10-ибил дуги саби. ГӀурра хӀядислизиб белкӀи леб, ил базлизив ца бархӀила дубуцибси Фирдаус бикӀуси алжайзи айцӀуси сай или. КӀел бархӀи дубуцибсилис бируси гӀяхӀдеш кӀинали имцӀали бирар. Ил базлизив хӀябал бархӀи дубуцибсилис ил жагьаннаблизивад декӀарируси мурхьси татаул буркъили бирар. Татаул илцадра бягӀуси бирар, ил ахъес абзур дус вашес хӀяжатбиркур. Ил базлизив чи авал бархӀи дубуцаллира, ил дагьлизивад улхънилизивад, кавгализивад ва цархӀилти вайти излумазивад мяхӀкамварили бирар. Шел бархӀи дубуцибси биалли, хӀябла гӀязабтазивад верцахъили вирар. Урегал бархӀи дубуцибси Кьиямала бархӀи 15-ла бацван шалати дяхӀличил мицӀирварили вирар. ВерхӀел бархӀи дубуцибсилис Кьудратла ВегӀли жагьаннабла унца кьяпӀдиру, ил адам илав хӀейахъес багьандан. ГехӀел бархӀи дубуцибсилис Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, алжанала унза ибхьу. 14 бархӀи дубуцибсилис цалра мицӀирси рухӀли хӀергъибси савгъатличил шабагъатлавиру. Ражаб базлизив 15 бархӀи дубуцибси адамла мякьлавад илизи: «Верцахъибсиван хӀу мубараквирулри ва хӀед сегъуналра урехи агара», хӀеили, илала мякьлавад цалра малаик шалгӀебхӀелхъан. Лебилра Ражаб базлизив дубурцули калунсилисра халаси савгъат хӀядурбарили бирар. Анас ибн Маликли нушачи баахъибси хӀядислизиб бурули саби: «Ражаб базлизир дубдурценая, сенкӀун Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, ил базлизир дуцибти дубуцари тавба дарнила хасси журализи халдирути сарину». Илди бузразив бусурман адам сунезирад кадикибти вайти баркьудлумачи пашманируси сай ва илди тавбадирути сари, вегӀла рухӀ умудирахъути сари ва вайти пикрумазивад гӀелумилзуси сай. Илди дугурбала дурхъадеш иргъути ва кьиматбирути адамти гьайгьайрагу булгули ва суждабирули, гӀяхӀти баркьудлуми дурадуркӀули зикрумазиб бирар. Илди дугурбазиб духути адамти хаслира къайгъилизиб бирар Кьудратла ВегӀ Аллагь, субхӀянагьу ва тагӀяла, чучи разили калахъес. Илди дугурбани саби Аллагьличи, субхӀянагьу ва тагӀяла, биубцад гъамбиахъес бусурмантас имкан лугуси. Идбагли бурибсири: «Хала бархӀила ва Кьурбан байрамла цаибил дуги чили балга-дугӀялизиб Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, суждабирули деркӀалра, илала уркӀи цархӀилтала уркӀби дебкӀибхӀели хӀебубкӀар». Ражаб базла гьаларти 10 бархӀилизир бучӀес гӀяхӀси зикру: «СубхӀяналлагьил хӀяйюл кьяйюм». ГӀергъити 10 бархӀи: «СубхӀяналлагьил ахӀадис самад» ва гӀергъити 10 бархӀи: «СубхӀяналлагьил гъафурур рахӀим», бархӀилис 100-на. Ражаб баз сабаибхӀели, нушала дурхъаси МухӀяммад Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, ишгъуна балга бирусири: «Я Аллагь, субхӀянагьу ва тагӀяла, Ражабла ва ШягӀба баракат га нушаб ва Рамазайчи даахъес кьадарбара». ХӀера, илкьяйда гьарил бархӀилизир нушаб ЧевяхӀси Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, лигӀматуни лугули сай. Гьайгьай, мухӀли, хӀулбани, някъбани, кьяшмани, лихӀбани бунагьуни хӀедирес нушабра багьес чебиркур. Ражаб базла бурхӀназирад бегӀлара дурхъатази халдирути сари базла цаибил бархӀи, цаибил хамис бархӀи, 15-ибил бархӀи ва 27-ибил бархӀи. Дахъал хӀядисуназиб хасси кьадри бедлугули саби Ражаб базла дугурбазиб Аллагьлис, субхӀянагьу ва тагӀяла, сужда бирнилис, балга-дугӀялис ва зикрулис. Амма Ражаб базлизиб дурабуркӀахъес маслигӀят бируси бегӀлара гӀяхӀси баркьудилизи халбируси саби тавба дирни. Ражаб базлизир гье ванзализи иргьути сари или бурули бирар. ЦархӀилван буралли, адамли тавба дирули сай. Рагъаибла дугиличила буралли, ил сабиуси саби базла цаибил жумягӀ дугилизиб. Ражаб базла гьарил дуги кьиматчебси саби. Дурхъаси саби гьарил жумягӀ дугира. Амма кӀел кьиматчерти дуги дархдикибхӀели, илдала дурхъадеш гьатӀира имцӀабируси саби. Ил багьандан гьарилли сунела багьудлумала даражаличи хӀеръили балга-дугӀя дирути сари, дарибти бунагьуначивад Аллагь, субхӀянагьу ва тагӀяла, чевверхахъес тиладиикӀули сай. Гьарил бусурман адамличи уркалахъунти дехӀибулти черихъес, садакьа буртӀес, мискинтас кумекбирес, дурхӀни разибирахъес, лявбирес, бегӀтачи, узи-уршиличи гьаввикӀес, илдас савгъатуни дедлугес чебси саби. Илди багьандан балга-дугӀя дирути сари. Кьудратла ВегӀли гьарил инса балга-дугӀя ва гӀяхӀти баркьудлуми кьабулдараб. Амин.